Video, video. Nan kuupload. Ai, sindir, sindir. Jangan gitu, gini aja. Wah, ini madrasah ini. Iya, amin. Itu belakang kayaknya itu. Itu yang belakang sana itu. Itu harus Brena. Itu dia yang di tengah tuh. Itu Brena. Itu Brena yang